جی خواتین و حضرات، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی ایچ ڈی۔ ہر خبر سب توں پہلے تہاݙے تک۔ خواتین و حضرات، ایں ٹائم اساں موجود ہیں نواں شہر چوک ملتان دے وچ، جتھاں کہ مزدور رہنماواں دے طرفوں اور مزدوراں دے حقوق دے حق واسطے احتجاجی مظاہرہ کیتا ویندا پئے۔ مزدوراں دے نال ہر دور دے وچ ناانصافیاں کیتیاں ڳئیاں، مزدوراں دے نال ہر دور دے وچ زیادتیاں کیتیاں ڳئیاں۔ مزدور ہمیشہ معاشرے واسطے ریڑھ دی ہݙی ثابت تھیے۔ مزدور دی مزدوری دے اُتے ناانصافیاں کیتیاں ڳئیاں۔ مزدوراں دے حقوق دے حوالے دے نال ناانصافیاں کیتیاں ڳئیاں اور مزدوراں دے حق واسطے، مزدوراں دی آواز واسطے احتجاجی مظاہرہ کیتا ویندا پئے۔ مزدور رہنماواں دا کیا آکھݨا ہے ایں موقع تے کہ اڄ توں 42 سال پہلے انڈسٹری ایریا دے وچ مزدوراں نے جݙݨ اپݨے حقوق منگݨ دی کوشش کیتی اور انہاں دا قتل عام کر ݙتا ڳیا اور مزدوراں دے اوں ݙیہاڑ کوں مناوݨ واسطے، مزدوراں دی اوں یاد کوں تازہ کرݨ واسطے، مزدور رہنماواں دے طرفوں اتھاں مظاہرہ کیتا ڳیا۔ سݨدے ہیں مزدور رہنماواں دا کیا آکھݨا ایں موقع دے اُتے۔ آمدن مزدوروں کے بغیر نہیں بنتی۔ اس طرح کھیت مزدور کے بغیر نہیں آباد ہو سکتے، لیکن وہی مزدور جو کما کے دینے والا ہے، اس معیشت کو چلانے والا ہے، ترقی کرا، وہ ہمیشہ ہمیشہ اس کے کپڑے نہیں بدلتے۔ کوئی مل جو ہے، وہ لے کر آئیں گے اور ہماری جدوجہد جو ہے، اس وقت تک جاری رہے گی جب تک شہدائے کالونی مل کو انصاف نہیں مل جاتا۔ ظالمو جواب دو۔ خون کا حساب دو۔ ظالمو جواب دو۔ خون کا حساب دو۔ ظالمو جواب دو۔ خون کا حساب دو۔ شہدائے کالونی ملز کو سرخ سلام، سرخ سلام۔ شہدائے کالونی ملز کو سرخ سلام، سرخ سلام۔ شہدائے کالونی ملز کو سرخ سلام، سرخ سلام۔ شہدائے کالونی ملز کا راستہ ہمارا راستہ۔ شہدائے کالونی ملز کا راستہ ہمارا راستہ۔ شہدائے کالونی ملز کا راستہ ہمارا راستہ۔ اب میں سید ابرار حسین شاہ سے گزارش کروں گا۔ جی خواتین و حضرات، 42 سال پہلے سرائیکی وسیب دے انہاں مزدوراں دے نال ظلم کیتا ڳیا جہڑے ملاں دے وچ مزدوری کریندے ہن، شب خون مارا ڳیا۔ اوں حوالے دے نال اڄ ملتان نواں شہر چوک دے وچ احتجاج تھیندا پئے۔ ساݙے نال نذیر صاحب موجود ہن، آپ ماشاءاللہ انسانی حقوق دے حوالے نال ہمیشہ کم کریندے رہندے ہن۔ انہاں کول ڄاݨدے ہیں کہ ہر دور دے وچ سرائیکی قوم دے نال، سرائیکی وسیب دے مزدوراں دے نال، سرائیکی وسیب دے کساناں دے نال، اتھوں دے اسٹوڈنٹ دے نال ناانصافی کیتی ویندی ہے، بلکہ زیادتی کیتی ویندی ہے۔ انہاں کول ڄاݨدے ہیں کہ کیا فرمیندے ہن۔ جی نذیر صاحب۔ قلندری صاحب شکریہ۔ پہلی ڳالھ تاں اے کہ اڄ کول 42 سال پہلے جیڑھا واقعہ تھئے، اوکوں اساں کنڈیم کریندے ہیں اسٹرانگلی۔ تے ݙوجھی ڳالھ اے کہ اے جیڑھا واقعہ 2 جنوری اچ تھیا ہئی تے 40، 42 سال تھی ڳئن، او رکا نہیں۔ اڄ جیڑھا مزدور ہے، اڄ جیڑھا کسان ہے، اوندے تے ظلم تھیندا پئے۔ تے مزدوراں دے اُتے جیڑھا ظلم تھیندا پیا ہے، او صرف اے نہیں کہ ملتان دے پاور لوم اچ تھیندا پیا ہے، کراچی وچ تھیندا پیا ہے، لاہور اچ تھیندا پیا ہے۔ تے جیڑھا مزدور دا ݙکھ ہے، تے جیڑھا مزدور تے ظلم ہے، او صرف سرائیکی قوم تک محدود نہیں۔ او بلوچاں تے وی تھیندا پئے، پشتوناں چ تھیندا پئے، تے او پنجاب اچ تھیندا پئے، تے سندھ اچ تھیندا پئے، تے جتھاں جتھاں مزدور ہے، اوندا جیڑھا سرمایہ دار ہے، اوندی محنت کوں او کھاندا ہے، اوندی جیڑھی اجرت ہے صحیح، اوکوں نہیں ݙیندا۔ ہک تاں حکومت نے اونویں اجرت کم رکھی ہوئی ہے، تے او جیڑھی اجرت اوکوں ملدی وی پئی ہے، جیڑھی حکومت آکھی ہوئی ہے کہ اوکوں 20 ہزار ملݨا چاہیدا، او وی نہیں ملدا۔ لیکن نذیر صاحب، تساں بڑی اچھی ڳالھ کیتی ہے کہ ݙیکھو، سندھی ہووے، پنجابی ہووے، بلوچ ہووے، میں سمجھدا کہ جتنے سرائیکی وسیب دے وچ واسی، جیڑھے سرائیکی وسیب دے واسی ہن، او بے شک اردو سپیکنگ ہوون، پنجابی ہوون، بلوچ ہوون، جیڑھے سرائیکی وسیب وچ رہندے ہن، انہاں نال کجھ زیادہ ہی مترئی ماں والا سلوک تھیندا پئے۔ کہیں ویلے ساکوں کراچی چوں مزدوراں دی لاشاں چاوݨی پوندین، کہیں ویلے ساکوں بلوچستان چوں مزدوراں دی لاشاں چاوݨی پوندین۔ کیا ایں وسیب دے لوکاں دے نال اے زیادتی اور اے سلوک کݙݨ ختم تھیسی؟ صحیح آہدے پئے وے۔ اے جیڑھا تساں ڳالھ کیتی ہے نا سرائیکی دی، اے بالکل صحیح آکھیا وے۔ اے مظلوماں دے وی مظلوم ہے۔ مزدور اونویں مظلوم ہے تے جیڑھا سرائیکی مزدور ہے، اونویں مظلوم ہے۔ او ونڄ کے کم کریندا کراچی اچ، کیونکہ اتھاں تاں فیکٹریاں ہن تھوڑے۔ او ونڄ کم کریسی لاہور اچ، او ونڄ کے کم کریسی فیصل آباد اچ، اتھاں اوندے نال اونویں ڈسکریمنیشن زیادہ تھیندی ہے۔ اے تہاݙی ڳالھ صحیح ہے کہ او مظلوماں دا مظلوم ہے تے مزدور اونویں جتھاں وی ہے، اوور آل مزدوراں نال۔ اور صرف مرد حضرات نہیں، ݙیکھو نا، صرف مرد حضرات نہیں، کراچی ورگے شہر دے وچ میرے خیال دے مطابق لکھاں دی تعداد دے وچ خواتین ہن جیڑھیاں اس سرائیکی وسیب دے نال جنہاں دا تعلق ہے، چھوٹی چھوٹیاں ٻچیاں ہن۔ مطلب اے کہ اتھاں وسائل کائنی، اتھاں روزگار کائنی، ناانصافی ناانصافی ہے۔ اگر اساں ݙوجھے حوالے نال ݙٹھا ونڄے تاں ساݙے پاکستان دی معیشت جیڑھی ہے، او سرائیکی وسیب توں چلدی پئی ہے۔ سرائیکی وسیب دے لوگ ہن جیڑھے محنت کش ہن، کسان ہن اور مزدور محنت کر کے پورے پاکستان دی معیشت کوں چلیندے پئن، لیکن اوندے باوجود وی حکومتاں دے کناں تے جوں ہی نہیں رینگدی۔ ݙیکھو، ریاست دا کم اے ہے کہ جتنے وی شہری ہن، جتنے قوماں ہن تے جتنے شہری ہن، انہاں انصاف کرے۔ ایویں مزدوراں چ اساں ݙیہدے ہیں کہ انہاں کوں اتنی اجرت ݙتی ونڄے کہ اپݨی زندگی جیڑھی ہے، او آرام تے گزار سڳن۔ آخر دے وچ وقت دی حکومت کوں کوئی اچھا جیا، کوئی پیارا جیا پیغام، کیونکہ ایں قوم دے نال ایں حکومت نے وی مذاق کیتا، 100 ݙیہاڑاں دا صوبہ سرائیکستان بݨاوݨ دا، مزدوراں دی مزدوری تے اپݨی جگہ تے رہ ڳئی۔ جݙݨ ایں توں وݙی ناانصافی کیا ہے کہ اساں اپݨا حق منگدے ہیں، اساں کوں ساݙا حق وی نہیں ملدا پیا۔ ݙیکھو، حکومت کوں اساں جتنے وی پیغام ݙے چھوڑوں، انہاں تے کوئی فرق نہیں پوندا۔ ساݙا پیغام ہے مزدوراں واسطے، ساݙا پیغام ہے اتھوں دی سرائیکی مظلوم عوام واسطے کہ سارے یونائٹ تھیون، اکٹھے تھیون، احتجاج کرن، احتجاجاں چ آون تاں وت اے جیڑھی حکومت ہے نا، اے خود مجبور تھی ویسی۔ اے اسے ویلے مجبور تھیسی جیلے اساں سارے نکلسوں تے اپݨے حق دی آواز چیسوں۔ ورنہ ایں حکومت کوں جتنے وی اساں پیغام ݙیوں رہندے کہ تساں انصاف کرو، انہاں نہیں کرݨا۔ اے ہک سرمایہ داراں دی تے ملٹی نیشنل کمپنیز تے انہاں دی حکومت ہے تے انہاں نے اپݨے مفادات واسطے کم کرݨا ہے۔ لیکن نذیر صاحب، انسان تے انسان ہی ہوندا ہے، امیر ہووے یا غریب ہووے۔ انسانیت دی اساں جب تک قدر نہ کریسوں، اساں انساناں دی قدر نہ کریسوں، اساں مطلب غریب کوں کیڑے مکوڑے دی طرح سمجھوں، تے اے کب تک؟ اے میرے خیال دے مطابق تاں خاص طور تے مسلماناں واسطے اور سارے پاکستانیاں واسطے شرم والی ڳالھ ہے۔ تہاݙی ڳالھ صحیح ہے، انسان تاں انسان ہوندا ہے، لیکن ہر انسان جیڑھا کم کریندا پیا ہوندا ہے، اوندے نال اوندے نفسیات بݨدی ہے۔ ہݨ جیڑھا سرمایہ دار ہے، ہک فیکٹری لیندا ہے، اوندی جیڑھی نفسیات ہے، ہے تاں انسان او، مسلمان وی ہے، پاکستانی وی ہے، اور ہو سکدا مسلمان نہ ہووے، پاکستانی ہووے۔ اوندی جیڑھی نفسیات ہے، اوندا پرافٹ ہے۔ اونے جتنا زیادہ پرافٹ کماوݨا ہے نا، اوندا کوشش ہوندی ہے کہ زیادہ کول زیادہ پرافٹ کماواں۔ اوندے چ او ظلم کریندا مزدور دے اتے۔ ایویں ہک جاگیردار ہے، او وی انسان ہے، لیکن اوندی جیڑھی جاگیرداری نفسیات ہی نا، اوندے کول کھوتے ہوسن۔ او کسان دے اتے ظلم کریسی، تے اوکوں جیڑھی اوندی اجرت ہے، او نہ ݙیسی، تے اوندے تے ظلم کریسی۔ نذیر صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری پیغام گھنساں کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، سرائیکی قوم پورے پاکستان دے وچ سرائیکی حوالے دے نال الحمدللہ ایں ٹائم جھوک ٹی وی کم کریندا پئے۔ ساݙے کہیں مزدور دی ڳالھ ہووے، ساݙے کہیں کسان دی ڳالھ ہووے، اور ظالم جگیرداراں دے خلاف ہک تلوار ہے جھوک ٹی وی۔ تساں کیا سمجھدے ہو کہ جھوک ٹی وی دی نمائندگی تے کتنے پرسنٹ مطمئن ہو؟ جھوک ٹی وی دی نمائندگی ہے، اوندے تے اساں 100% مطمئن ہیں، اوندے وچ تاں کوئی ڳالھ کونی۔ تے او صرف اے نہیں کہ مزدوراں، کساناں دی آواز ہے، جیڑھی سرائیکی دی شناخت واسطے کم کریندا پیا ہے جھوک ٹی وی۔ میں خیال اچ اوندا ہک جیلے اساں سرائیکی دی شناخت بݨ ویسی، سرائیکی صوبہ بݨ ویسی، ایندی جیڑھی تاریخ لکھی ویسی، کوئی وی مورخ لکھسی، اگر او جھوک ٹی وی کوں ہٹیسی تاں او تاریخ پوری نہیں تھی سڳدی۔ تاں او جھوک ٹی وی دا ٻہوں وݙا ہک رول ہے مظلوماں دے واسطے، مزدوراں واسطے، خواتین دی سٹرگل واسطے تے ایں خطے واسطے، سرائیکی صوبہ حاصل کرݨ واسطے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ خواتین و حضرات، ساݙے نال نذیر صاحب گفتگو کریندے پئے ہن، آپ دا انسانی حقوق دے نال وی تعلق ہے۔ انسانی حقوق دے اتے آپ ماشاءاللہ بہت سارا کم کریندے پئے ہن، اویئرنیس دے حوالے دے نال بہت سارا کم کریندے پئے ہن۔ خواتین و حضرات، ساݙے نال ٻئے وی کجھ لوگ موجود ہن، انہاں نال وی گفتگو کریسوں۔ بہت شکریہ۔ ان محنت کشوں کے نام پر دبئی